Ọ saba ma lele mẹ. Egbe awọ. Vbene I ta sẹ. Mummy. Rẹn ta ẹnẹ, rẹn ta ẹnẹ. Usẹ bu gbe. Gie, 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 usẹ bu gbe. Usẹ ne imẹ eso ye ku ye ne kere ya sa egbe. Eso ye ku ye unu. Bọzẹ ne a miẹn ọghe ima, ọ na wa ye. Agbada wa ya kpalọ egbe. Osanobua miẹn ima ru ye otọ. Osanobua miẹn ima ru ye otọ. Ọni erhunmwu ne imẹ na, ovbi ẹna mwa fan na mwa sọn o. Ivbi ibiẹka na nọ ẹbẹ, iran wẹ iran rrie school, iran ma rrie evbare. Vbene I rherhe iran sẹ, iran wẹ iran ma rrie evbare, iran rrie school. Ne ẹdẹ, ọ ma rrie evbare. Ne ẹdẹ ne ọ ma rrie. De wẹ nọ, ọ khian ye. I te rẹn, wẹ I wẹ mẹ ru hẹ, I gave am. Deghẹ egbe ne ọ ma ne Osanobua rhie ne ima. Ẹdẹ ma khian vbe odẹ ra, ẹho ọ khian mu ma khian. Egbe ne ọ ma ye, egbe ne ọ ma ye, ọ na gave am. Osanobua na kpa mẹ vbe tutu. Sisi la re. Mama, ẹ ti ya wẹ. Priscilla. Ẹ wulo jọ ọghe iruba ọsẹ yẹn. Ẹ wana, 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 wana. Adesẹfe. Hey. Egbe wẹ Priscilla na, ọ rhie emwi ma tọ wa, tọ wa. Ẹ ti wẹ gidi nọ. Ete bo wa nọ. Iya ki si. Hey, sọ ni wo wẹ Priscilla. Ọ gha rhie emwi wa. Je, ẹdẹgbẹdẹgbẹ. Osanobua ne ọ wẹ Priscilla, ọ re vbe owa. Osanobua ne ọ wẹ, ọ gha vbe owa. Ọni erhunmwu ovbi ogue. Eno. Ah, Adesuwa. Je. Dede ne u sọn ni. Je la ẹgui. Vbene ọ ye vbe nọ. Ye, Osanobua ne ọ yi ima. Ọ ma wẹ ne ima do aro gu emwi ma sa agbọn. Vbene imẹ mọ emwi yayi ni wẹ Osanobua wẹ, wa vbe a mọ emwi yayi wa vbe rriọ. Ne u guan vbe rriọ na. Egui je tele tele mo jo are do ya ze gogo. Adesuwa, bi igbe kpolo ne te ẹgbẹe ne ya kpolo ye khuwa ọdọ. U ka rua o. Akoko kpolo na, akoko kpolo ye khuwa. Eria. Adesuwa, a ma de rere yọ rre vbe na. A leti je school. Ọ fi ma na sẹrẹ. Ẹ koko koko bẹ. Adesuwa o. Mo ma vbe Priscilla kẹ do rre vbe nọ. Ibeghe, ọ wa ye wana. Igbe wẹ wana wana. Mo wa rhie igue mwa na, mo ba lo kẹ mama kpe. Mo wa gu wa. Ere igue mwa vbe je vbe ẹvbo na? Ogun wa ya na. Awo wi ma. Ọ wa de yan. Egbusẹ na wẹ mwẹ nẹ. Wẹ mwẹ nẹ. Wẹ mwẹ nẹ. Imi a wa ta be pisi ọlẹ ninu ri mi ariẹ do. Mẹ de ni baba de de o. Wi ma bi ko gba ko wi ma wa ko wi ma. Wẹ mi ko gba nọ je bi gba na. Mi ko to ya mu mẹ ma. Adesuwa wa wana wana. Ko ye. Wa ti ọghu wa na. I ma kpolo. Ko vẹ ba dukhun ikpolo wa, wa ye ikpolo ne ẹdẹ agbesi. Ovẹ wọ ghẹ. Wa ye na wa ye school ẹ. Ma ye school, ma kike kpolo, ma kike kpolo ni mami na. Imi na ni wa mi na nọ, ọ sẹ ma dẹ rere yọ re. Wa zẹgiẹ, wa zẹgiẹ, do rhie ba nu wa khian. Zẹgiẹ, zẹgiẹ, wa zẹgiẹ. I wa ke gbe gbe, mẹ na wa, i na wa be gbe gbe gbe. Isefe, i ju ma do. Ye ra eva ka ye school ye. Ọna mẹ ra e. Mẹ wi ga yo. Ogie na. Iwọ, ka kpolo, ga leti nẹ. Ile bread. Isefe. Iya. Ko wa le me slippers yu wẹ. Mo ina vi e yo. Wọn Samudia, ẹ viọ mi yo tọ nẹ. Ẹ mẹ, ẹ do vi are ọba fi. Mo ma ni gbogbo ga ni khian ke dọ. Ivi otọ. Eo, bubula mu bu wa mu bread ni yi. Ha, mi ama mi e na. Ge, o we kpo mi a. Iya mu bread ni yi. Mi ma we ka we e yi. A we su we ba we mu nene bread. I ma wa no mu. O je mi ku Samudia mu bread ni. I wo ge gwa. Mi na ga gwa. O ga gwa le ki gwa le mi na mu yin o gwa le yo. Wo ya o Samudia yo. O Samudia mi nu. Samudia wo ye. Ye te de me ra be fi yin tu tu. I o fi yin. Ijo akemo rre. I make no ki mo iyan re. Ire gbune. Make no ki a mu iyan lele gbere. A kha mẹ baba nọ kun le iyan kpa. Ọ kun iyan kpa. A ma miẹn, a ma miẹn, a ma ta vbe fian ni vbiẹ rẹ. Mẹ gbe mẹ na, e school nọ a ma jo. U bẹghe ne Samudia vbe si na na, ẹ mẹ vbe test mi ọ vbe school vbe na. Mẹ jọ. Wo wo mẹ jọ, mẹ je school. Wo wo mẹ test. Wa wi jọ jọ. Wo wa kpolo ba nu wa rrie school. Ajo. Ijo, ijo. Ijo je. I ye ko me ya rrie school. Ere mi ma je me na. Ere mi ma je me na. Get away. Ya we ba e ko wa wa tere. Ajo. Ma leti ne wo ti ka gbe. Ere gbe de gbe ayi ma dress up for school. Ma jale. Adesuwa wẹ mẹ. Ovbi ọkpa ne ovbi Osa na. Mẹ ne ọ rrie oba fi. I ma miẹn evbare a rrie oba fi. Adesuwa na wẹ irẹn mu bread rrie school. Ao, vbene imẹ wa muẹn na, ọna wa ma ne irẹn. Irẹn gha gualọ ẹvbo owa na, irẹn ghi miẹn ọẹn. Imẹ na dobọ gbe ne miẹn owa rrie owa, I na mu atita sẹ owa. Ọ tama mwẹ wẹ irẹn rre vbe ne miẹn owa. Ao, ọ mwẹ evba na nẹ vbọ? Ah. Ao. Ẹdo ya kpitan wẹẹ, a i ye ku amwẹ ya gbe ọba. Ẹsọbọ mwẹ rre evba na, ne ọ khẹke ne imẹ rhie ọna, mẹ khian rhie ne ọba fi. Ah. Ye. Ye. Uwa ha. Vbọ u te to vbiẹ? Ivbiẹ mẹ na. Ah, uwa ha. Ye. Awẹ ra wa ba. Vbọ sunu? Ọna ma sẹ na, ọna ba mẹ. I ma vbiẹ na sọn, mẹ ya ro ne egbe mwẹ. Ye. Ghe ghi yo iyo. Ẹ wọ ta ma vbe dẹrẹ ma mu yo sabọ. Ẹ mu yo sabọ nẹ. Erriọ, erriọ te ka mẹ, Osa wẹ. Egbe Osa wẹ kpa wẹ. Yellow girl, kọje, kọje. Ichombu, ọ ma ghi rre? Ọ gha rre vbe imẹ. Ọ gha rre? Ọ rre. Ẹki emwi rhọkpa ẹrọ na, ẹrọ otọ ẹrokhuo na, ẹ nọ. Akhọgba vbe usẹ na ye odẹ ọtẹn mwẹ. Ọtẹn mwẹ ne ọ rre owa vbe odẹ na wẹẹ, a die owa, erha ma ku eye edian ne u do tota fi na. Ọ wẹ vbe iran do vbe owa. Ẹwaẹn mẹ ghi lo, vbene ọ ya gu mẹ guan, ọ ye na miẹn ẹtin ma gun. Ena wa ma ghi họn. Je khama ne ọ dee, ẹmwẹ ọre danmwẹ nẹ, ẹmwẹ ọre danmwẹ nẹ. Uwẹ wi wọ te kpa, ọ ma ma sabọ danmwẹ ke ne ọ khuẹn ifiọghẹ ya lele. Eya papa gha gbele ẹmwẹ nẹ vbe uwa. Amẹ ọna ọ guẹ ghẹ ẹre. Uwẹ na amẹ aje na. Iya, slipper wẹ ya wẹ zuzu. He, je, I wa best person na mọ. Uwẹ sabọ danmwẹ, ẹ gha rre otọ, ẹ gha rre okhuo owa na. Ẹdẹrẹ ọnii, igai, I vbe mu yọ na vbe duẹ mu. Ekene I wa rre la, I vbe te personal lele. I ghi kpogho igai, I ya dee. Ne ma rọ wẹ, wẹ ne ọ ma rọ. Ọnọ na eha sughiẹ. Ọnọ na na, I gbajo re. I ma ọnọ rere re. Ọ siẹ, ne a viẹ ẹre ne egbe khian. Nene rre owa na, wẹ viọ ẹre ju owa. Awa gua. Ugbe ne ma yo wẹ, u viọ ne ọ ma, u viọ ne ọ ma. Awa gua, owa je na. Ọna eha sughiẹ. Owa je na. Ugbegbe mẹ. Iwe se buwe. O to gbe sa bi ro. No to be mi yo to bi tio wala. Ase be, u ka gele ta gora. E bo tie mi ma, e bo ye be tie. Bo e ro tie yo. Egbe. Me bo lo tie. Bo tie ma ye be tie, bo tie. Ọgbọn wa. Ma me mu re. Dine o pa ina re o, o te gbu ẹ. Ọgbebe. E o. Iye iṣẹ mwẹ na, na je na gbe yẹn gbe, ovbi ọtiọnrẹn ne ọ ya mu rre. Iye uwẹ ne ọ vbe sunu rre. Ghe, I wa te emwa na si mwa mọ, te wa kpe emwa na si wa mu ẹko lele. Tueju, ah. Ni tueju. Oh, nẹsa eni, ah. Bọ ke wa mu rọ na yi. Mo mu yo. N gbọ wa mu rọ ni. Amẹ rẹ tẹ bi. Tueju, atu nẹsa, o gbọ ma. Ọna rẹ tẹ gu ẹ. Ọna wa rọ be. Sami yo. Wọ tẹ be na ba rẹ gu ẹ. Ẹ wọ ke wa ru, ke wa ru a. Wa ru a. Ẹsẹ, ẹ wọ to boji. Oh, i mele ke gbe mi nu gba una. Ẹ, wẹ SMS. Wẹ SMS. Ẹ, wọ to boy. Wait, wait, wait. Ita, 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 ọdun kan fo. Wa miẹn ogidi ẹre, ẹvbo eso a dee, wa ghi ye school, I gbe rrọọ, ukpẹn kun rrọọ, evbare rrọọ, ughu do gbe uyi ẹre nẹ. Ẹ i tu te otọ lọ rre egbe, ẹki ẹre otọ rre okpia na, ọ dia mwẹ wẹẹ u do gbe uyi ẹre. Ye, ọghe ọnii nọ rọ wẹ wa mu unu otọ. Odọ ye mwẹ ne uwẹ wẹ ne imẹ a rrie nii, odọ nii evba ẹvbo rre odọ. Ya wẹ ne imẹ do wa rrie odọ na, wa miẹn ne iye mwẹ ye ẹghẹ sikha egbe ma vbe sasa. Emwa na wa fo mwẹ egbe rre ye, ne I wa rre emwa, wa i dẹdẹ ya ọmọ nii o. Ẹn? Vbene uwẹ vbe, obọ ne uwẹ vbe ya mu imẹ vbe tian, I vbe like ẹre vbene ọ rrie ye. Nẹ, imẹ vbene ọ rhiọn wẹ, je gbe emwa na khan wẹ ne te ọ ma gu ẹre ta ladian, ọ ya mwẹ te ta ma wẹ. Ẹ o, ẹgiẹ ẹsọn ne uwẹ vbe mwẹ. Emwi na vbe a rrọọ, na vbe a rrọọ. Joe, mẹ rhie ta na, mẹ rhie ta. Ẹmwẹ eso emu unu ye le gbe a to gbe ra vbe. Wa ka mẹ wa rhie, ye bu emwi biẹ. Ira ghi vbe rre, wẹ ne ọ bu otẹn ra, ne ọ bu otẹn ra, usẹ na, usẹ na ni ma je na, enu vbe wegbe mu ọmọ vbe a to wa na. Wẹ ne ọ rhie owe ra, mẹ ghi gualọ wa na. Ọ wẹ rhie ne owe ra. Vbe ọ rrọọ? Wẹ sa rre owe ra. Vbe ọ rrọọ wẹ ne owe ra? Ihu ẹsọ ẹkhian. Ebe ẹbun gbe owe ra de ne ọ rrọọ. Yoghe no je, e yo kpare evba ne ọ rre owa na. Je wẹ, wẹ mu otẹn ra, wẹ mu otẹn ruẹ. I gba owe ra mwẹ rre. Owe ra mwẹ na hina, ebe ni rhie, wẹ ne ọ rre owe ra, wẹ ne ọ rre owe ra. Ẹmwẹ ke ne ọ rhie, I wa. Ti tama wẹ nẹ, tama wẹ nẹ. Ana mi winẹ so ọ mu wẹ. E ti gbe ivbi evba. I wa nọ. Je, ẹzẹ yọ, ọmọmọ kpokpẹ. Mẹ ọmọmọ kpokpo. Ọ wẹrẹ na hina, u gha rre wẹrẹ, u gha rre wẹrẹ. Ke wo kpari vbe nọ rre wẹrẹ, ghi ke nu zi eva mu. I gha guẹ, rhunmwuda iye ya ghe wẹ. I gha ma guẹ, ma yi goko nọ na mẹ ju ọnu. Uwẹ vbe rọkpa, uwẹ vbe rọkpa, wo kpari vbe nọ rre wẹrẹ, u ghi eva mu. Mẹ ye wẹ, mẹ ọgua nu gha rua rua. Ọ wẹrẹ na hina, u wo kpari vbe nọ rre wẹrẹ, u ti gbe. Wẹ nọ rrie ebe, uwẹ kpere, uwẹ ya. Ọ gha kwa. Ọ mia le, Jago Jerry. Ade sẹ fe. Wa wi wa sọ ba o. Se ẹ bọ ya? Ẹ ku tu wa ye bu ẹ wọ wa fian. Wa wi wa si kwa o. Iwa nọ na wẹ tẹ bẹ sẹ. Je, a ma da ẹsẹ yọ, eh. Je, gun ya gun a. Wa gun ya gun a. Come on, Baba. Baba, come. Wa gha gu ẹbọ vbene I khian rre ma. Baba. Baba, ni dia, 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 dia. Wo mwẹ ya lẹ nodẹ. Ọ mu gbe. Ọ wa gie abọ, oghẹ ne ọ kẹ kherhe. Bakọ, ugbọ vbe a die ẹmwẹ na? A ma rre. Aro wẹ o, eya sẹ kherhe. Ah, eviẹ Fulani ọkpa kan vbe viẹ. Epọtu. Du sẹ na viẹ ya. I te wa kpa gbogbo vbe wa, wa kpa sẹ ne a ya lele wa. Wẹ ma yọn dele nugbo. Iye o. Kọ. Amẹ nọ hian ẹdẹ rọ. Ba mẹ nọ wa na. Isefe. Je. Ọmọ lera e. Ẹ ma lera ọkpa ẹre. Ẹ o, I wa wẹ pot, wa ye ọgha. Ẹ lera ọkpa ẹre dẹ ru wẹ. Je. Abọ mọ. Ọ ma dia lera ọkpa ẹre. Uwẹ wẹ, wẹ ke kpa. Dedi wẹ. Dedi mẹ wẹ. Ọni vbe sẹ, mọ na vbe sẹ ti wẹ, ọ bo gba, ọ bo khian. Igi gẹ, igi gẹ, mo yẹrẹ ni ya lera e. La egbe gbọ mẹ nẹ. Isefe, wọ tọ nana. Wọ ma ti rhie emwi ye rẹ. Ẹ wa na wẹ bọ vbe bẹbẹ vbe kẹre ma go. Ẹ vbe wa ta họn vbe ke osa odọ. Wa wa. Wa ha re nẹ. Mu da du wa ma rhie vbe ẹsẹ ti a da lọ vbe rriọ. Ọba mẹ rhie vbe ọ vbe gbi mẹ mẹ rhie wa na. Bi ma su gbọ ba nia. Emwi rọkpa ẹrọ. A ma tete lele emwi rọkpa, ivbi Fulani iran biẹ pot, ivbi ya fẹ, iran biẹ ọkpa. Usi a gbese kusa na, a ma rhie uwẹ rẹ mọ bọ da ye. Ẹnẹ wọn na vbe a do wa na gẹdẹ oguan vbe a re vbe a se emwa nia. Oghe, emwi rọkpa rọ. Ọmọ, ọ gha dun ẹn ne ọ gha sun. Mẹ ma blame uwẹ. Erha mwẹ ne ọ gha kha wẹ, ne erriẹ wẹ ba. Ne ọ rre owa, ọ re ne ọ kpete. Two worries enough for me, when we get one. Ẹhẹn. Owọ ọkpa winna, e didẹ nọ fua, nọkpa winna vberriọ ẹkuẹn. Egbe wa kan mwẹ, mẹ kherhe wa tama ruẹ na. De evba ẹre rrọọ ne ọmwa gha re. Egbe ne wa kan mwẹ iran na. Uzọ ne evba kẹkan wa yi na. Ne u ma lo ne kere ye. Egbe wa kan. Egbe kan. Egbe te kan mwẹ. Egbe na kan. Erha wa kan nian. Rhunmwuda wẹ, u gua gbọgbọdọ. U gua gbọgbọdọ. Ẹgbẹe mu yi ọvbehe nian, ya do rhie vbe ẹre. Ẹmwẹ do rhie vbe ẹre. Do. Ah, ohin wẹ na, ọ do ẹ ugbẹ. Ẹgbokpo. Iya de rhie vbe ẹgbokpo. Ya do ẹ kia sẹ kua. Ẹgbokpo. Ẹgbokpo. Wẹ a de wẹ do e. Ya de do e. Ye, wẹ ta bua. Na ma gua ni ko na do wẹ ra. Baba sẹ. Ya jo. Baba sẹ na egbe gwo me ne usẹ. Erha vbe tama mwẹ wẹ, okhuo, a vbe tama ne ọ ye recess rre. A ma khu vbe owẹ da mwẹ. Ẹhẹn, ẹdiọnọ, ọ da gha khu mwẹ gbaan, sẹ te su sẹ, ẹ nọ. Ya. Baba, sẹ na, sẹ na, Aruna, wẹ dugbo ra. Wẹ dugbo ra, ne ma jọ na. Ojo. Ojo. Ọ gha gu Mister Osifo vbe do. U ma wẹ ne a rhie ayọn vbe nẹ nọ da, ọtun ẹnọ. Sẹ ma yọn. Wẹ ku ẹghẹ Osifo wu. Wa tama mwẹ nẹ. Ije nẹ. Osifo wu a nẹ. A wa ẹ nẹ. A ya na te rọ sẹ mama. Mẹ ne ọ gu ẹgbọn na mọ, Barrister Igiogbe. Mẹ ọ gha lawyer ghẹ. Wẹ na vbe Osifo kpa. Wẹ tama ẹmwẹ, wẹ a tama. Ọ mẹ ọghọ ka họn. I wa gbe miẹn vbe gbe ẹre, hypertension. Ọ wa khuọnmwi khian, ẹ gbe vbe gbe ẹre. Wẹ tọ vbe ma rẹn. Evọ kparọ na a viẹ nọ idẹgbe. Hypertension wa gbe vbe gbe ẹre. Emwi ne ọ yi mẹ gualọ uwẹ a de na. I do ghe ebe, zẹ vbe lawyer ọghẹ, avbe school, owa, ọghẹ emwi hia ne ọ sẹ ra, eni vbe ọgbẹnẹ ne lẹ, wẹ na viọ nuẹn. Ọ ma rra. Ẹ o, ọ ma rra, ẹ o, ọ wẹ na viọ nẹ, ne ọ gu irẹn gha gba ọghẹ, ọ will ẹ nẹ. Ọ will ẹ ni mẹ. Ọ ye bẹ, ẹhẹn. Ọ wẹ nẹ, a khuẹ, ẹmwẹ a wẹ ni bẹ do ya ma wẹ evba ni. So, ẹdẹ, ẹghẹ khian nẹ vbe ọyan. Iye address ni, ẹghẹ khian nẹ ovbi na khuẹ, wa address. Ah, Holy Ghost fire. Nítorí a máa wà nínú abẹ́. Bàbá, nínú iṣẹ́ wo ewu bàbá o, nínú iṣẹ́ wo ewu bàbá o. Ọfẹ kere, ọfẹ ede bayi kere. Ise ni. Ọkpọ odọ mi fọ ya ka e. Ọ wa will emwi ẹmwẹ. Ọ wa will property ẹmwẹ. Eu. Iye ghe, ọmọ nọ ya mu mẹ vbe ọre agbọn. Wa sẹ do, wa to rre party. Wa tie, wa le fo ya tie number na. Ya do mu wẹ evba. Eu. Owiẹ. Orere rẹ ma mieke na ya ma wẹ. Ora neni. Nene ọ nọ wu na, ẹ o, ye na khin. Ni mẹ ni khin. Ọ tie phone number na wo mẹ ni. Ọma. Ya. Mo wẹ atama. Iba papa ti sọrọ ilẹ egbe ya fi han. Kọyọ. What's up, my brother? What's up, my brother? Owiẹ wa khuẹ o. Kọyọ o, kọyọ. What's up? What's up? Where are you? Mo si fọwọ pa lẹyin o. Ọsẹ. Ẹ o, imọ yi dẹdẹ ni mi o fẹ pa o. Ọsẹ mu asọ ra wa ẹni. Sarumẹ. Ko, i ma kue ma to tama wẹ, ma re pari ẹto. Akhuẹ ma khin akhuẹ. Ijima, ne ọ gha sota ke vbe ẹdẹ obodo ni. Ne ọ gha gue. Ne ọ gha gue vbe ẹdẹ. Iran wẹ ọ wu, elo ya rre emwi ne ọ dẹ, ọ wu owa ghẹ, eschool ọghẹ, emwi iran fẹfẹfẹ nọ mwẹ, ọ mu ne Ijima. Hey! Ọ ma ta dia do se fo. Ọgọ ne uwa. Usepa. Ọgọ ne uwa. Mama, I miss you, eh? I miss you, eh? Eva, eha, ọ ghi bun. Ọ wa tan. Ewe to wa tan, ọ wa tan. Esukue eha. Ma rere kpa. Izi mẹ do e proprietress. Eh, mistress. Izi mẹ do e proprietress. Proprietress. Ọ ghe government ọ yan school ni na. Wa tie mistress. Eh. Since e government ọ yan, erha ima ghi yan, te ke Ijima, proprietor and headmistress. So, erha ima na, ma do gha vbiẹ proprietor. Mẹ te miẹn vbe so da wẹ do tọmọ wa, ọtẹn mwẹ nọ diọn. Ọ kẹ do rre nẹ dia. Ọ ya do fun ya rẹ do donkey. Na. Ma ghi ma sẹ nẹ o. Ayi, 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 do. But mẹ ke nọ ẹki o, mẹ ke nọ ẹki. But I say, don't ever ma miẹn egbe, saba wa ye mi that. Ma miẹn egbe. So wa ni gha rre, ah. E lawyer ni ghi te, ọ na dẹ phone, mu phone, telephone, ọ ghe họ ni. Ọ na dẹgẹ erha mwẹ, ọ na dẹgẹ iye mwẹ, ah. Te ima kpa, vbe akhuẹ ya gbẹnnẹ ọba ni, ma rhie gu. Wa rhie gu mẹ. U gha sẹ do, itu u ya wa. Mama, miss wẹ. Ẹ kpẹrẹ uwa. Arowa. Dọmọ. Vbọ vbo hin? Aye o, emwi ya re ye. Ọ na ẹvbo shi lẹki ne ọ rre ma. Oyo. Owo si fo, na hin. Ọkpa vbe osọn owo si fo. Ọ wa ye mose mose na. Come. Come on, Priscilla. Come, daddy. Come, man. Come on. Come on. Come on. Ẹ mọ na wẹ jẹ a? O bọ se mi na wẹ, wẹ lo da wa. Come on. Come on, daddy. Come on, come on. Ọ se wa nọ. Ọ nọ. Ọ to tu ọwẹ. Come in. Ẹ ma wa ye a? Awo, wẹ ma lo da wa. Ọre mi, Mister Tani, ma wa ẹfun rẹ, wa miẹn rẹ ya, wa miẹn rẹ ya fi. Ọre nọ. Lawyer. Ọre nọ. Yo, ọre nọ. Ọba wa ebo se. Ọre nọ. Asọ big man. Vbene, vbene. Ọvbe nibun nibun ya rọ. Esuku rọ dọ. Owa ni kẹ yi rọ dọ. I na wẹ ne I ka do ma wa ọnọ na, ne a khuẹ a la kherhe kherhe. A ma te vbe la fo ẹna, a khuẹ a vbe sọn. Because vbene ọ ya ta wẹ ọmọ emwi ya ni ẹsẹ a, yẹn ghe ọ ẹtin vbe gungun. Ọ ka vbe nọ, ọ ka vbe nọ. A dee, ọna wẹ na mu ẹre ye otọ. Emwi ne ọ sunu, wa miẹn, Stamina. Yọ ghi vbe rre emwa kẹghẹ ne a dee. Yọ gba ọghe emwi ya emwa na. Ẹ yọ wa biọ. Ẹ o. Ọkpẹnẹ ne uwa kere ma. Ọkpẹnẹ ye. Wa gha rre, ọ gha ma wa ede ye. Wa na ghi rre, emwi ya fẹ, ọ gha gie ma wa. Zẹ vbene uhunmwu na gie ye otọ. Emwi ya fẹ, ọghe owa na, ọ gha gie ya ma wa o. Eva, vbene a ya yin, vbene a ya ru emwi ya o. Vbene a ya si ghe ukpa, vbene a ya pọnpa amẹ wẹ ya, ọ gha gie ya. Unu ẹghẹrẹ ọ khin o, uki eva nọ, uki eha nọ, uki ọ na gie enẹ, egbe ọwẹn a vbe sẹ ugbo ke odaro. Do wa na ye vbe ru ẹmwẹ ọnrẹn, wẹ ne ọ wa tota, ne ọ gu uwa wẹ a rre emwa. Ọghe ni wa yi ni khin. A vbe ni mẹ ye uki ehan, ẹ i mẹ wa mwẹ ni, a ya gu uwa gba ọghẹ emwi ya. Zẹ vbe lawyer. Uki ehan ra? Ovbi Calabar. Ẹ o, ovbi Calabar. Ovbi sese ese ma. Ọ ma wa. So, uki ehan ni gha gba nẹ, e business mẹ, ọ close vbe ọghuwa, ẹghẹ ne I wi obọ vbọ, zẹ vbe una ghe. La ọ lawyer, emwi ọkpa ni ori nọ. I na wẹ, egbakhuẹ, e toilet, ẹrọ, e gha na flavor egbe, da khuẹ, ẹrọ. Mister Osaro, da vbe ọ. Ọni ẹre tama ọba wẹ, ọ gha gie emwi ya ma uwa. I wa khuẹ vbe emwi ya, u wa ya. Ọ te wa mose, gana khuẹ rọ. U wa ya. Ọ gha gie ya ma uwa. Ne ima do kpẹgbe, ne I do ya ma wẹ ni kẹ. Ma miẹn kẹ na vbe miẹn obọ ya sẹ school nọ rọ. Ma dee o. Mummy, bye bye. Ẹ wa fẹ de ya. Ẹ o. Ẹ o, o yẹ. Lawyer, bọ, ma bo. Ma ya pọnpa mẹ, ọ na ko che. Wa wẹ sunu. Ẹ o, wa wẹ sunu. Ọ na gha khian ya. Da, wẹ bo. Ide, I gha sobọ kiro, I gha wa sobọ kiro mẹ. Funny. Kwame. Kọ je, do gu ma rri evbare. Te vbe nuẹ, e ba guẹ. Te vbe rri evbare. Te vbe nuẹ. Listen. Kure kuke kuke nọ do nọ. Ha? I ma ka ma wẹ ne ọ dogbe guẹ rri evbare. Na wa bẹ you are. Isefe. Isi ẹre. Kpọmọ. I ma ka ma wẹ ne ọ dogbe guẹ rri evbare. Jay! Ayo. Mari. Deba no buwe. Yee! Jay! Jay! Jenu ti yo yi. Ina ni ma ugbe kua. Vbe na khin? Evbare ni ma wa gbe kua. A ma wa no bi elele wa ri ba u se e. Ikikian vuọn ne vbe na wini agẹrriọ. Ikian rọ ọtẹn mwẹ nọ. I ma gba, ẹ ma ka gba vbe igue da. Igue rri vbe ọtẹn mwẹ nọ. Ọbokhian. Vbe na khin na? Evbare ni ma re nọ. A ma wa gbe kua vbe ya. Ikikian vuọn na wini agẹrriọ. Ikian rọ. Ikian rọ, ọ ba ta. Ma vbe ọtẹn mwẹ ọ gha rri evbare, ọ na wẹ ne ọ ghẹ gu mwẹ rri evbare, ọ na gbe kua. Dekẹn ne ikian je evbare ni tobọ mwẹ le yi. Ikian miẹn wo ne a ya lẹ a? Ẹ o. Father call. Abi wa. Wẹ i call wẹ wẹ ma rre vbe ota na. Ẹ ma wẹ uwa vbe khọn vbe ota na ya. Ena wo ke pastor ọghe ẹgbẹ na, ẹ vbe na khin, ọ ka bọ vbe kpa emwi ne ọ kan ẹgbẹ na ya fẹ, rhunmwuda ovbi ẹghẹ ne ọ khian kpẹgbe na, mẹ khian rre owa ya travel. Ena wo ni vbe rhie pastor rre ne uwa ya vbe họn ẹn. Wẹ emwi ne uwa rhirhi vbe a la gberra, a vbe tie ẹre. If case na ma vbe rrọọ, na ma rẹn ne uwa ma vbe pastor na, ọ vbe họn ne ọ vbe ma uwa ẹre. Pastor la gun ya guan. Madam, welcome. Ọbokhian. My pastor. Pastor Theophilus. Ah, madam, ọ ma he sọ na. Ẹghẹ Buhari na, a i wẹ gbọ na. Igbe khuọ vbe na. Ikian ọ fun ẹ. Ne di wa ma? A lè mẹ kian vbe evbare. Ah, no, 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 no. La, ẹghẹ mobọ rrọọ, do mu egbe nẹ, vbe ni ma ta na, ni dẹgẹ ya ma wa ẹ. Ba mu egbe nẹ. Wẹ wa mu egbe. My women business. Ma, ẹ wẹ mẹ business. Madam, ẹ wọ ọre tota, ẹ wọ ọre. Ma. Ma sẹ dọ gba the trouser. Ma le wa do ba ni na. Wẹ mi ni ya ẹre. Trust wọ give am. Dẹdẹ wẹ kevbe last. Mẹ ẹ gu wẹ mu last. Mẹ swear alo yan. Ọna the only mama je around here. Iran i miẹn emwi rhọkpa. Wẹ mi ya wa wu. Ẹrẹ ghe ne uda wẹ ghi yan ma wẹ no wetin dey wẹ ghi yan na. But wẹ re mama ne, wẹ re mama ne. Iran vbe regret it. Ẹghẹ ne I na tama ẹn wẹẹ, wa sẹ emwi a yin igue. Ọ ma a wẹẹ, o sokpeni ne a die do. Imagine. Mẹ sẹ do nẹ na. Imagine. Mẹ sẹ do nẹ, so I need to do am. Imagine the conclusion. Mẹ. Hey. Hi. Iran kpo ne iran mu iran die do. Mẹ trust wẹ mama je. Wẹ ye mi nu ẹ ti o. No dull moment, you born iran. But ọ gha i mu the position wẹ na, me and we answer. Trust me. Vbene a ru sẹ nia, nothing. I mean, no meeting with Alawe. Ẹ o, wa na vbe nọ. Ja, iran vbe Joseph, ẹ 50 years vbe yo ni. Yeah, ne imẹ wa ru na, wa tota, I rhie ayọn. Mẹ gha hin ha ẹmwẹ okite fo, I rhie ẹnrẹn ni ki, vbene ovbi iye khian wu. Ọ dẹn. Wọ ni khin. Ọ dẹn. Ilo kite. Na, bọ wa wẹrẹ dia. Kẹmẹ na vbe sunu, vbene a vbe ta, irẹn vbene u tie. Ẹhẹn. Wa wa rẹn wẹ ẹmwẹ dan, ọ khian wa khara ladian unu ẹ, do wa ko shut up. U vbe sun ne vbe zin egbe rri ọmwa ya wẹ emwi iran. Ọ vbe gu ọvbokhan fọn ezio. Amẹ wẹ lọghọ gbe tẹn vbe la, ẹmwẹ dan a ta, ẹmwẹ ne I wẹ ne I do tama wẹ ọre wẹ. Ẹmwẹ otu ọnrẹn vbe iye wẹ ne I ya de sẹ uwa. I ro ni gu ruẹ guan, ọ sẹ ne a wẹ ne uwẹ vbe la. Mọ wẹ. Ẹtẹ mwẹ vbe wẹ one kind, e dey be like, ọ ru vbe ọmwa ne egbe ma vbe rhọngbọn eso. Ẹgu ghi ta vberriọ o, e reason ni vbe gu ta ya vbe gbe o ma wẹ. Emwi ne I wẹ ni do tama wẹ nẹ, nẹ na khian wẹ ne u la ogbogbo. Vbọzẹ na miẹn wẹ ovbi iye uẹ ni ghi ya de sẹ uwa. Ẹgiẹ egbe ọkhọ wẹ? Ẹgiẹ wan mẹ rhie ukpu ye otọ, a i rhe họn wẹ erriọ nọ, iran ma yan, iran mu ẹvbo na ne irẹn da ye. Ọdọ wẹ do rẹn vbe ẹgbẹ na, tafiẹ wẹ do ru vbe ẹgbẹ na. Evbare yan gualọ. Wa tẹn ba ekhọrọ nọ. Easy guy, yeah. Wa wẹ ne u vbe la iyan. Ẹgia ya fe damuan. Rhunmwuda pottage nọ. Rhunmwuda pottage nọ, wẹ tua gbe gha lele na, rhie u la lọ, rhie amwẹ wẹ lele. Wa ghẹ ne u na miẹn ọvbokhan, u legbe, u legbe. Ẹ wa sẹ ne a na gu wẹ zẹ iyo nẹ, bibi ọ i wa kan vbe iye uẹ ni nẹ, bibi ne okhuo ni ni ya de sẹ uwa ne uyinmwẹ ẹ ma nẹ, wa kan ni nẹ, egbe wẹ wa yọn vbe na ghe emwi ọvbehe. Ẹmwata ne ọ rrọọ i ta, ọkhọn ne u gu emwi unu, wẹ te gu emwi unu, in fact, I tama wẹ ni gu ovbi iye uẹ ni guan, iran ke mu ẹvbo na nẹ daji, uyinmwẹ ma kẹkẹ. Nu, bẹdi wẹ ne uwẹ na khama imẹ wẹ ọdọ ẹdẹ ọnrẹn vbe ẹvbo na, ọ wẹ ma ya khin. Ọ gha ma wẹ nene emwi ẹdẹ guan, jọ nọ na iyan wẹ ni yan mẹ gha guan ọkhin. Baba. Iyan vbe ọkhin, a vbe gu ọdafẹn ma si o. Ru iran ghi eke ruẹ. Iya, ọ wẹ tua gbe tẹn mwẹ na mwẹ nua khian. Ah. Imẹ made mistake. Ẹdẹ ẹre dee ne a do ya si ẹgbẹ wẹ igho ni mu yuọ. Ma ye mi egbe vbe do. Inu mi se ẹ. Wẹ vbe Mose, wa mi su. Esa wẹ ne mu wa dia do. Ẹyẹn nọ. Ọye mu mi ade. Iwa i mose. Ese. Ubiarie. Iwe ọdọ si mẹ vbe da wan. Ọdọ si mẹ. Ogun bẹrẹ ọna. Gima ya ma ogun na. Ogun ma bẹrẹ vbe bana ni. Ogun ma ma wẹ. Ma na gẹ ahian na. Gima ke. Sawa o. Marriage. La wa ya ya ni kini. Uwa, eru aye rẹ ni kini, uwa, uwa mẹ na. Gọe, iya de sẹ uwa. Ebọ wẹ a miẹn rẹn. Anyway, ka do ni. Mi gha lu wẹ fo. Wẹ khian gualọ mẹ kẹ. Ọkọ nu yo dọ ọbo. Ọbo khian tama wẹ mẹ nọ. Mẹ. Mọ imẹ. Ọba ya mu gine wa. Imẹ a mu wẹ fi kuse wa mi.